এই গরমেও লোকে লোকারণ্য খাগাইল বাজার, অর্থাৎ সিলেটের কোম্পানীগঞ্জ উপজেলার ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার, খাগাইল মাদ্রাসা বাজার, যে বাজারে কিন্তু প্রতি সোমবার এবং বৃহস্পতিবার লোকে লোকারণ্য থাকে। তার পাশাপাশি কিন্তু এই জায়গায়, অর্থাৎ গবাদি পশুগুলো যে মানুষ পালন করে, গরু, মহিষ, ছাগল, ভেড়া, এগুলো বিক্রিও করতে পারা যায়, আবার কিনাও যায়। অর্থাৎ এই গবাদি পশুর বাজারে আছি আজকে। গরমে কিন্তু অবস্থা আপনার আমার কিলা, আপনারা তো বুঝরা। বর্তমান অবস্থায় 34 ডিগ্রি তাপমাত্রা সিলেট, আর আমরা অনুভব কররাম 43 ডিগ্রি। একটু পরে পরে কিন্তু ঠান্ডা খাওয়া লাগের, পানি খাওয়া লাগের। অউ সময়ও কিন্তু প্রতি 1 মিনিট 2 মিনিট পরে পরে একটা গরু বিক্রি অর, অউ পরিস্থিতি। আর আগামী ঈদ উপলক্ষে কিন্তু একটা বিশেষ সুবিধা শুরুতে জানাই দিয়ার, আয়তন বৃদ্ধি করা অর বাজারর। আর যারা আসিলদারও আছইন, গরু কিনলে সিটো আপনারা কিন্তু বিশাল ডিসকাউন্ট পাইবা, আমরা পরে জানাইমু। ভাই সাব, আপনার বাড়ি কুন জায়গাত? আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম, ওয়ালাইকুম সালাম। পূর্ণাছগাম, জি অয়, আলহামদুলিল্লাহ। পূর্ণাছগাম। তো আমরার এরিয়ার এক ভাই, এই বাজার সম্পর্কে কিতা জানইন ভাই? আলহামদুলিল্লাহ, অনেক ভালা বাজার এটা। খুব পুরানা বাজার এ খাগাইল বাজার, শত বছরের পুরনো বাজার। বাজার প্রতি বছর ঈদর সময়ও জমে। তার পাশাপাশি কিন্তু প্রতি সোমবার, বৃহস্পতিবার গরু ছাগলের হাট বসে। গরু, মহিষ, ভেড়া, ছাগল বিক্রি করা যায়, আবার কিনাও যায়। তো আপনে এই বাজার থেকে কোনো সময় কিনে আনছলা নি বা জি, জি। আত্মীয় স্বজন? অনেক সময় কিনছি, আইজকেও কিনমু গরু। ভাই সাব, আপনে সারা বাজারটা হক্কলতা দেখাউক্কা চাইন। অউ দেখউক্কা, আমরার নিজর মানুষ, একটু না মাতলে তো অয় না। ভাই সাব, ভালা আছইন নি? আলহামদুলিল্লাহ। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ভালা নি আপনে? ভালো, আলহামদুলিল্লাহ। আমরার এলাকার গর্ব, ঐতিহ্যবাহী এই বাজার সম্পর্কে আপনি আমরারে কিতা জানাইবা? আমরার ই এলাকার যে ঐতিহ্যবাহী খাগাইল যে বাজার, গরুর হাট, ইটা আসলে বিরাট বড় হাট। ই এলাকার আর কুনু হাট নাই। আর এই হাটে অনেক ভালো ভালো গরু উঠে, ব্যবসায়ীও অনেক দূর দূরান্ত থেকে আসে। আসিলদার এরার পক্ষ তনে জানানো অইছে ঈদ উপলক্ষে, অর্থাৎ ঈদর যে বাজার আইব, ঈদর বাজারো যেরা গরু বেচা কিনাত আইবা, তারার লাগিন 20% ডিসকাউন্ট দেওয়া অইব বহিরাগত মাইনষর লাগিন। এই বিষয়টা কি লাগে? আলহামদুলিল্লাহ, ইটা অইলে তো আরো ভালা, কারণ যদি 20% ডিসকাউন্ট অয়, ইটা আরোই ভালা হবে। আর আমি বলবো যে আপনারা যে জায়গাত থাকি আপনারা ই লাইভ দেখরা, যে আগামী যে ঈদের বাজার, এক সপ্তা যে বাজার হবে, এই বাজারে আরো তো আসিলদারে আরো ডিসকাউন্ট দিতো পারে, আর যাতে সবর সহযোগিতায় আর এই বাজারটা আরো উন্নত হওয়ার দরকার। আপনে একজন সচেতন মানুষ। অনেক মানুষউ কিন্তু গরু কিনার পরে কানাকানি করিয়া ফরাইয়া লইয়া যাইনগি, ফরাইয়া লইয়া যাইনগি, আসিলর টেকা দেইন না, সিটর টেকা দেইন না। ইটা যদি চুরির গরু অয়, বিপদো কে পড়তো পারে? ইটা আসলে ঈদ উপলক্ষে যেরা গরু কিনা বেচা করবো, যদি কুরবানির লাগি কুনু গরু নেয় আর সিট যদি মারিয়া যায়, আসলে তার সঠিক কুরবানিউ অইতো না। এক, দ্বিতীয় নম্বর অইল গিয়া, যেরাই আসিল মারিয়া যায়, ইটা অইল খাগাইল মাদ্রাসার বাজার। যদি কেউ আসিল মারিয়া যাওয়ার চিন্তা করে, তে আসলে তারউ অইল গি দুঃখজনক, কারণ অইল গিয়া, এটা অইল অনেক এতিম, মিসকিন বাচ্চারা এই মাদ্রাসার বাজার উছিল্লায়, এই টাকাটা পাইয়া অনেক ছাত্রছাত্রী লেখাপড়া করে। এই হিসাবে যদি, যেমন 1000 টাকার জায়গাত যদি 700 টাকা দিয়া যায়গি, তাও মানে মাদ্রাসার এতিম মিসকিনে পাইলো। এই হিসাবে মাদ্রাসার কামও লাগে, তার পাশাপাশি সঠিকভাবে লইয়াও গেলায়। ধন্যবাদ আপনারে। আসসালামু আলাইকুম। হ্যাঁ ভাই সাব, হালকা ভিতরে যাও রে বা। আসলে যে গরম লাগের, আপনারা যে যে জায়গা তনে দেখরা কেমন গরম লাগের, কতটুকু তাপমাত্রা, তা একটু জানাইবা। আমরা যে জায়গাত আছি, কোম্পানীগঞ্জর খাগাইল বাজারো 34 ডিগ্রি তাপমাত্রা অইলেও আমরা অনুভব কররাম 43 ডিগ্রি। খুব গরম লাগের। ই গরমেও কিন্তু আপনারা ই জায়গাত হাজারো গরু আছে, অর্থাৎ আপনারা ই জায়গা তনে কিনিয়া নিতা পারবা। অনেকে কিন্তু পালন করার লাগি নেইন, অনেকে কিন্তু জবাই করি খাওয়ার লাগি নেইন। অর্থাৎ আপনারা ই জায়গাত অনেকে চিনইন কোম্পানীগঞ্জর খাগাইল বাজার। আমি যদি আপনারারে আরো ভাঙ্গিয়া জানাই, কোম্পানীগঞ্জ যারা চিনইন, খাগাইল বাজার চিনইন, আর খাগাইল বাজার কিন্তু যাতায়াতর ব্যবস্থাও খুব ভালা, যে কুনু গাড়ি লইয়া আপনারা ঢুকতা পারবা, গবাদি পশু লইয়া আইতা পারবা, বিক্রিও করতা পারবা। এর জন্য আমি আপনারারে কইমু যে কোম্পানীগঞ্জর খাগাইল বাজার যারা গরু কিনতা চাইন, এমনকি বিক্রি করতা চাইন, আপনে একবার আইয়া দেখিয়া যাইবা। আর আমি আজকে আপনারার লাগিন দেখাত আইছি, আর কেমন গরম লাগের, কত ডিগ্রি তাপমাত্রা বর্তমান সময়ে, কিতা অবস্থা, আপনার শরীলো পোশাক আছে নি না আমরার লাখান শার্ট খুলিয়া গেঞ্জি পরিয়া আটরা, একটু জানাইবা। তো আমি কিছু গরু দেখমু, দেখি একটু নিরাই জায়গাত আইছি, এক ভাইরে মাতাইতাম, ওই হালকা দেখ, ভাইর গেছে যাই, তুমি দূরে তনে দেখাইও। ভাই সাব, আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন নি আপনে? সালাম দিছি, আসসালামু আলাইকুম। সালাম আলাইকুম। আপনি কিতা লই আইছইন? জি, গাই এটা। গাই আর বাচ্চা? জি। মানে একটা গাভি আর একটা বাচ্চা, দুইটা? জি। আর এটার দাম আপনে কিলা চাইবা? একটা ধারণা দেন আপনি। 60,000। কত অইলে ছাড়বা? অউ তো থুড়া থুড়া বেশ কম করিয়া ছাড়ি দিমু। মানে গাইয়ে বাচ্চায় চাইরাউ 60,000, এরপরে আরো কম ছাড়ি দিবা? জি। কি মায়া, আসলে সিলেটি ভাইয়াইন্তর মায়াও আলাদা। তো যেরা আমরার লগে বিভিন্ন জায়গা তনে আছইন, আপনারা আমার সাথে থাকবা, এমনকি আপনার মূল্যবান মতামত আমরার সাথে থাকিয়া জানাইবা। কে কুন জায়গা তনে আছইন, কে কিতা জানতা চাইরা। আর ভাই, বাজার ঘুরাই দেখাও রে বা, বাজার ঘুরাই দেখাও, আমরার লগে কত ভাইয়াইন যুক্ত অইছইন। আমি কমেন্ট পড়মু, ভাইয়াইন কিতা খবর, কেমন গরম লাগের? অউ গরমও প্রতি 2 মিনিট, 1 মিনিট পরে একটা বিক্রি অর। ভাই, ওটা দেখাও না, ওটা নু বিক্রি অই গেছে। ওই দেখউক্কা, ওই দেখউক্কা, আপনারা কইতা পারইন যে নুমান ভাই কতখান হাছা কইলা, ওই দেখউক্কা, বিক্রি অই গেছে, লইয়া যাইরাগি। আচ্ছা, একটু ভিতরে যাইমু, বাজারর পরিস্থিতি দেখাই যে আসলে কথায় কাজে কতটুকু মিল আছে। আমরার এলাকার বাজার, আমার বাড়ি কোম্পানীগঞ্জর ঐতিহ্যবাহী বর্ণি গ্রামো, আর আমার এলাকার ঐতিহ্যবাহী বাজার, শত বছরের পুরনো এই বাজার, আমরার এলাকার গর্ব। আসলে ই জায়গা তনে আমরা গবাদি পশুগুলো, অর্থাৎ গরু, ছাগল, মহিষ, ভেড়া, আমরা বিক্রি করতাম পারি, আবার ই জায়গা তনে কিনিয়া নিতাম পারি। আর আগামী ঈদ উপলক্ষে আপনারারে জানাইরাম যে আরো 2 থেকে 3 কিয়ার জায়গা জুড়িয়া ই বাজার থাকবো, আরো বড় অইব। আর একটা বিষয় আমি আপনারারে জানাইরাম, আগে ভাগে জানাইলে অয়তো ভালা অইব, আপনারা 20% ডিসকাউন্ট পাইবা সিট করিয়া নিবা যারা, আসিলদারর পক্ষ তনে ই বিষয়টা জানানো অইছে। আর বর্তমান সময়ে আপনারার লাগিন অবশ্যই স্পেশাল ডিসকাউন্ট আছে, যারা বেশি টেকায়, অর্থাৎ বড় গবাদি পশু কিনবা, গরু কিনবা, আপনারার ডিসকাউন্ট। ভাই সাব, মানুষ দেখাইও, গরু দেখাই, সবতা দেখাইও। ইগোই তো ভাই সাব, আপনে সামনে আইলে তো অউ তো মাতাইলতাম রে বা। ভাই, ভালা আছইন নি আপনে? জি অয়, জি অয়। আপনার বাড়ি কুন জায়গা? বাড়ি তো শালুটিকর। শালুটিকর কুন গ্রাম? বহর গ্রাম। বহর গ্রাম। আর আমরার ই খাগাইল বাজার। আসলে বহর তনে আশপাশ আর কোনো গরুর বাজার আছে নি? আছে, আছে। কোনটা? আরো আছে, আশপাশ বাক্কা আছে, অউ তো হাদারপার। হাদারপার তো আগুল কত দূর অয়? আপনার গাড়ি ভাড়ায় 15 টেকায় আইলায় খাগাইল বাজার, হিনো যাইবায় 45 টেকায়, 55 টেকায়। তখন কিতা অইতো তে? খাগাইল বাজার আইয়া যদি সুবিধা পাও, তে হিনো যাওয়া দরকার নি, কইন? না, না, সুবিধা আছে। না, সুবিধা আছে হকল বায়উ। ধন্যবাদ আপনারে। তো অর্থাৎ আপনে যদি এক ঢিলে যদি দুইটা পাখি মারতা পারইন, এক ঠেলায় যদি দুইটা আম ফালাইতা পারইন, দুইটা ঠেলার দরকার নাই। যারা আমরার লগে বিভিন্ন জায়গা তনে আছইন, আপনারা আমার সাথে থাকবা, সঙ্গ দিবা। প্রত্যেক আপনার মূল্যবান মতামত আমার সাথে থাকিয়া জানাইবা, আমরা আপনারার সাথে আছি। প্রত্যেক আমরার সাথে থাকবা। কেমন তাপমাত্রা? আমরা ভাই এই বাজারে, আপনারা চিনবা, আমরা কোম্পানীগঞ্জর ঐতিহ্যবাহী বাজারো আছি, খাগাইল বাজার, খাগাইল মাদ্রাসা বাজার। গরমে, একদিকে গরম, অপরদিকে লুকে লুকারণ্য। প্রতি 2 মিনিট, 3 মিনিট পরে পরে একটা গবাদি পশু বিক্রি অর। আপনি অবস্থা কিতা একটু কনসেপ্ট করতা পারইন। কে কুন জায়গা তনে আছইন, কে কিতা জানতা চাইরা, আপনারা সব সাথে থাকবা, বাজারর পরিস্থিতি দেখাইমু। আগে আইছে যেহেতু, আগামীতে অনেকে কিন্তু আগে গবাদি পশু কিনিয়া কুরবানির লাগিন রাখিলাইন, নিজে লালন পালন করইন, আর কেউ নজিক টাইমে কিনইন। তবে আপনারা সিট মারিয়া যাইবা না, সিট মারলে আপনে গরুর সঠিক মালিক কিনা তাও জানা যায় না। ভাই সাহেব, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। কেমন আছেন আপনি? আলহামদুলিল্লাহ, ভালো আছি। দূর তনে ডেকা চাইন বা। আপনেও ডেকা লইয়া আইছেন নি? হ্যাঁ। ভাই সাহেব, ডেকার মাথাত টেকা। এই ডেকা, বয়স কতদিন? বয়স 3 বছর হয়েছে। দাঁতিছে নি? একটু দেখাইন না। দাঁতিছে। দাঁতিছে নি? কত দাঁত? দাঁতিছে। দুই দাঁত। দুই দাঁত। কত হইলে দিবা ভাই সাহেব? 65,000 হইলে দিমু। জি? 65,000 হইলে দিমু। 65,000 হইলে দিলাইবা? হ্যাঁ। আচ্ছা, মাশাআল্লাহ। বেচতা কোনো দরকারে নি, কমে দেখি দিলাইরা? দরকার আছে কত কিছু, ইমার্জেন্সি কিছু কিছু ছিল। বাড়ি কোন জায়গা আপনার? দলিরগাঁও। দলিরগাঁও। আমরার এই খাগাইল বাজার অওয়ার কারণে কতটুকু সুবিধা? বাজারও দেখাও, অউটাও দেখাও। কতটুকু বালা লাগে, যেমন অনেক দূর গেলে আলহামদুলিল্লাহ, বালা লাগে। দলিরগাঁও তনে আটি আটি গরু লইয়া খাগাইল বাজার আওয়া যায়, আবার আটি আটি যাওয়া যায়। যদি হাদারপার বাজার অইতো, শিবর বাজার অইতো, ফারা গেল অনে? না, ফারা গেল না। কাজির বাজার? ফারা গেল না, না। ফারা গেল না। ফারা গেল না। আমরা এটা বাজার থাকতো। থাকতো। চলতো। চলতো। আর মাদ্রাসা বাজার উপলক্ষে কিন্তু ইনোর আয় ব্যয়গুলো, অর্থাৎ প্রতি বছর যে নিলাম হয়, মাদ্রাসাদি টেকাগুলো যায়, এমনকি ইনো এতিম বাচ্চাইন্তে লেখাপড়া করইন, এখানেও কিন্তু কোরআনে হাফেজ আছইন, এখানে আলিম আছইন। অর্থাৎ আমরার টেকা বালা জাগাত যার না কুনবায় যার? না, বালা জায়গাত যায়, মাদ্রাসা যায়। তাইলে আমরা এই বাজার আগুয়ানির লাগিন কিতা কাজ করি যাইতাম? আলহামদুলিল্লাহ, এটা কাজ করি যাইতাম। গরমে তো কাম শেষ। হ্যাঁ, গরমে শেষ। হাওয়া নাই, বাতাস নাই, কুনতা নাই। কাম শেষ। আর এখানে ভাই সাহেব, একটু ঘুরে দেখাইবা, অনো বেচা কিনা অই গেল। ও ডেকা একটা 55,000 টাকা বিক্রি অই গেছে। টাকা লইলিছইন তারা। ঘুরে দেখাও, সারা বাজার ঘুরাই ঘুরাই দেখাও। আমরা কিছু মানুষর লগে কথা কই, সব দিকে কথা কই। একটু দেখাও, একটু দেখাও, সারা বাজার দেখাও। অনেকে অনে কিন্তু আমরার লগে আছে। ওই দেখো কা সুন্দর, ছোটটা সুন্দর। ইটা বেচতা কেনে বা, ইটা তো দিন দিন বড় অইব। এটা বেচতায় কেনে তুমি? বেচতাম, টেকার দরকার। কিতা দরকার বাবা? বাক্কা টেকার দরকার আছে। কিতা বাক্কা টেকা দরকার? কিতা করতায় তুমি, কও চাইন? বড় টিন বদলি। কইলা? না। কইলা? বিদেশ যাইতা টেকা না। তুমি নি? না। কে? চাচা একজন। চাচা বিদেশ যাইতার লাগিন ভাতিজার মায়ার ডেকাটা। ডেকা নি? দেখাও বা, দেখাও। অয় বা। অয়, ডেকা। দুটো দেখাও বা। তো সুন্দর, অনেক সুন্দর রং। কটা লই আইছলায়? দুইটা। বেচছো কটা? একটা। কত বেচছো যেটা বেচছো? কত টাকা আনুমানিক কও না, এটা মতো কত টাকা হইব? 60-70 হইব। বালা, তোমার চাচা বেচছইন? না, দাদা। দাদায় বেচছইন, অউটা বেচিলতায়? জি। কত টাকা লাগে বিদেশ যাইতে? লাগে, বাক্কা টেকা লাগে। বাক্কা টেকা লাগে, লাইন কিন্তু মায়ার পশুগুলি লইয়া কিন্তু অনেক আমরার লগে আছইন, অনেক আমরার লগে বিভিন্ন জায়গা তনে আছইন। আপনারা কিন্তু বিভিন্ন সাইজর গরু আপনারা পাইবা খাগাইল বাজার। ই জাগা তনে গাইও নিতা পারবা, ডেকাও নিতা পারবা, লগে বাইচ্চাও পাইবা। তবে গাইর লগে বাইচ্চা ফ্রি অইলে তো টেকা একটু বেশি অইতো পারে, তবে আপনারা সুবিধা পাইরা। আপনে ভালা আছইন? অয়, ভালা বা। ইটা কিতা, গাই নি? গাই, গাই। আপনার নি? জি। জি অয়। ইগু কিলা অইলে দিরা? দেখা তো বাবুদা, দেখা ওটা দূরে গিয়া। কিলা অইলে দিবা ইগু? ইগু 60 অইলে বেচিলিমু। বয়স কিলা কথা তো? আমবালি উড়াইছে। কত বছর ধরি আপনার গেছে? আমার গেছে আইজ 4 বছর ধরি। ইটা কিতা আলোর গাই? আলোর গাই। ইটা আপনার চাইর আটা গাই, আপনে বেচিলতা কেনে? বাবা, ধান আনছি কি, টিনে ওরা খানা করিলছে জয়। জি, বেচিলতা কেনে? বেচিলতাম বা, ধান ফানো নাই, আর হিলে তো করিলছে, টিন ছাড়া খানা করিলছে, টিন দেওয়া লাগবো। মানে, ওই যে শিলাবৃষ্টি অইছিল, 20 রমজান, 31 মার্চ, চাল কিতা ছিদ্র অই গেছে। অয়, অয়। টিন বদলাইবার লাগি বেচিলতায়? টিন বদলাইবার লাগি। আসলে খুব কষ্ট লাগের শিলাবৃষ্টির কারণে। আসলে সিলেট অতীতে এরকম শিলাবৃষ্টি দেখেনি, স্মরণকালের ভয়াবহ শিলাবৃষ্টি অইছিল এই সময়, এই দিন। তো যারা আমরার লগে আছইন, আমি যে কথা কওয়াত আছলাম, 31 মার্চ, 20 রমজান, সিলেট যে শিলাবৃষ্টি অইছে, অতীতে এরকম শিলাবৃষ্টি আমরা, এমনকি আমরার যে পিতা মাতা, দাদা দাদি, এরাও দেখছইন না। স্মরণকালের ভয়াবহ শিলাবৃষ্টি অইছিল। আর অনেকে কিন্তু টিন যারযারা অই গেছে, ছিদ্র অই গেছে, যার কারণে কিন্তু মায়ার গরুটা লইয়া আইছইন রে বা। ভাই সাহেব, ভালা আছইন নি? আসসালামু আলাইকুম। দামান বা তুমি আমরার, ইতা করি না রে ভাই। লাইভো আছি। উল্টা এখন অইলো বাবা, বাবা ভালা আছইন নি? অয় বাবা, ভালা আছি। দর্শক, আসলে তাইন আমার হউর, আমি লগে লগে ভাই সাহেব কইছি, সবরে যে ভাই ডাকি। এখন বাজারর পরিস্থিতি কিতা? মোটামুটি ভালা আছে, খারাপ না। গরমে গরম, লুকে লুকারণ্য, অয়। বিষয়টা অলা না নি? অয়, অলা। আর ইনো কেমন গবাদি পশু আছইন, আইলে কিনা যাইবো নি? আছে, প্রচুর আছে। প্রচুর আছে? প্রচুর আছে। সারা বাজারটা ঘুরে দেখাও বা। হ্যাঁ, প্রচুর কেমন আছে। গরম লাগে? গরম বাবা, সাংঘাতিক গরম। গরুর দাম কিতা কিলা আছে? কিছু ছাড় দিরায় না, ওলা টিপা মারি ধরিয়া বই রইছে? বই রইছইন টিপা মারি ধরিয়া, বেশি মানষে ছাড়ের না। তারার সামনে ঈদ আছে। অয়, অয়, ঈদ আছে সামনে, এর লাগি তো আর অয়। যারার জরুরত, তো আসলে মানুষ তো ওই ধরনের মানুষ থাকে, যারার জরুরত আছে, আর যারার কিনার জরুরত আর যারার বেচার জরুরত। বেচার জরুরত, অয়, অয়। ও বললাম। তো আজকে দেখা পাইছো নি না, লইয়া আইছো? না, লইয়া আইছি গরু বাবা। ও নবুন। একটু দেখা যাও, তিনটা নি? ও তিনটা। একটু দূরই তনে তিনটা দেখা যাও, ওলা সুন্দর সুন্দর। এই যে, হ্যাঁ, এই তিনটা তো প্রত্যেক দিন বড় অইবা। অয়, অয়। প্রত্যেক দিন ইগুন বড় অইবা, তে ইগুন আপনে বেচতা কেনে বউ? অখন বেচতাম বউ, অখন তো ঈদর সময় আইছে না নি বেচতাম, গরু তো পানি সাঞ্জি আইবো, বাদে কিতা করতা ইতা গরু। হ্যাঁ, মানে পানি আইলে খের লাগবো, ঘাস লাগবো, ভুসি লাগবো, গুড়া লাগবো, থাকার জাগা লাগবো, ঘর বানাইল লাগবো, গোয়ালা তৈরি করা লাগবো, কত জ্বালায় বেচিলতায়। জ্বালাও বেশি লিয়ারে বাবা। হায় রে জ্বালা। এটা তো একটু দূরে দূরে দেখাও চাই। দেখাও বাবু, দেখাও। তো দর্শক, যারা আমরার লগে আছইন, অনেকে কিন্তু যখন বর্ষাকাল আয়, অর্থাৎ বৈশাখ জ্যৈষ্ঠ, এই 2 মাস অইলো বর্ষাকাল, আর বর্ষার সময় আইছে, অনেকে কিন্তু বুরু ধান তুলরা, বুরু ধান তুলার পরে তো হয়তো বন্যা চলে আসবে। তবে বর্ষাকালো আলাদা গোয়ালা লাগে, খের লাগে, ভুসি লাগে, গুড়া লাগে, নানানতার কারণে অনেকে কিন্তু সিজন মেয়াদি গরু পালইন। সিজন মেয়াদি গরু পালরা যদি দেখাই, দূরই তনে দেখাও ভাই সাহেব, দূরই তনে দেখাও। যারা আমরার লগে আছইন, ও দেখো তিনটা। ও বউ, বাবা, এই তিনটা কিলা দিবা? একটু ধারণা আমরা নিতাম চাইরাম বাজার তো, খাগাইল বাজার সম্পর্কে। দেওয়ার দাম ইটা কত? 40-45 করি দাম চলে। মানে, ধইলো 3 40-এ 1 লাখ 20 চাইলা, কেউ যদি নেয় গিয়ে কত অইলে দিবা? ও তো 2-4 হাজার, 5 হাজার কম অইবো, একটু আর কিতা। ধরিলাও, তিনোটা কিলা, গাইয়া না ডেকা? তিনোটা ডেকাই। ওরে বাবা, ডেকার মাথাত টেকাতে তো তুমি চাইছো বাবা। অয়, অয়। ঠিক আছে, তাইলে 35 করি, একটা ধারণা আর কি, যে 35-37 ইলা অইলে দিলাইবা, চাইবা হয়তো 40। তো যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, আপনারারে আমি একটু কনসেপ্ট দিতাম চাইরাম। আগামী যেহেতু পবিত্র ঈদুল আজহা, কুরবানির ঈদ, কুরবানির ঈদ সম্পর্কে অনেকে কিন্তু বাজার ধারণা নিরা, অনেকে কিনিয়া রাখিলিবা, এরপরে পালিয়া কুরবানির সময় জবো করবা, জবাই দিবা। তবে একটা বিষয় ভাইয়ান, সিট মারিয়া যাইবা না, কুরবানি অইবো কিনা? সিট মারিয়া গেলে কুরবানি অইতো না, কারণ আপনে অনো ছয় চাইর করিল্লায়। আর গরুর মালিক আপনে সঠিক অইতে অইলে আপনে চুরির গরু লইয়া নিরা, কি আপনে মালিক হিসাবে লইয়া নিরা, কার গেছ তনে লইয়া নিরা, কোন বাজারর সিল স্বাক্ষর ইতা না থাকলে বিপদো পড়তায় পারো। ভাই সাহেব, একটু সালাম দিতাম রে বা। আসসালামু আলাইকুম। আপনে ভালা আছইন? জি ভাই, ভালা। সময় কিলা যার? ভালা অই যার ভাই, গরম বেশি আর কি। একটা কথা আছে যে বলি না গরমে আর বাঁচি না, না বাঁচি না গরমে আর খুলি না শরমে, মানে মন চার আগে। কই না শরমে। আবার কইছেন কিতা? বলি না গরমে আর কই না শরমে। আচ্ছা, তো কেমন গরম লাগে? গরম ভাই, প্রচুর গরম। আর এই গরমর মাঝে বাজার কিলা গরম? বাজারও মোটামুটি খারাপ নাই, গরম আছে। মোটামুটি মানে খারাপ নাই, বাজারও ভালা আছে। বাজারও ভালা আছে। জি হয়। পুরা বাজার কিলা আজকে, কেমন মানুষ, কেমন গরু? বেচা কিনা ভালা অর, আলহামদুলিল্লাহ। কিতা কিতা উঠে? সব ধরনের গরু উঠে। অর্থাৎ গাইয়া গরু, ডেকা গরু, গাইর লগে বাইচ্চা। ডেকি গরু, ডেকা গরু, গাইর লগে বাইচ্চা, সব ধরনর গরু উঠে। অনেকে কিন্তু ঈদর আগে যেমন কিনিয়া রাখইন, তারার লাগি ইটা গুড সাইড। জি হয়, গুড সাইড। হ্যাঁ? জি হয়, এখনো সময়, মানে কুরবানির গরু কিনা রাখে। যারা পালন করিয়া বেচে, তারার লাগি মানে ঠিক সময় আর কি এখন। ঠিক আছে, আপনারে অসংখ্য ধন্যবাদ। আমরা পুরা বাজার দেখতাম করি আইছি। আর কিতা খবর ভাই সাহেব অকল, কেমন গরম লাগে? সারা বাজার দেখতাম। হবাই করলি। সারা বাজার দেখতাম যেহেতু, সারা বাজার দেখা, একটু তুলা দিয়া রাখিও যাতে কেউর আমরা ফেস উস দেখাইতাম অকলতা। না, তাইন চাইছইন কিন্তু আপনারারে হয়তো আরো কমাইয়া দিবা। ইটা নু পড়তে দিন, ভাই, ইটা নু পড়তে দিন বড় হইব যাতে বিশাল। তো যারা আমরার লগে আছেন বিভিন্ন জায়গা তনে, আপনারা আপনারার মতামত আমারে অবশ্যই আপনি জানাইতা পারইন। আর আমি আপনারার লগে সিলেটর কোম্পানিগঞ্জর ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার তনে আছি। খাগাইল বাজারর পরিস্থিতি দেখাইছি। আমার মায়ার ভাইয়াইন বিভিন্ন জায়গা তনে আইসইন। আর আপনারা মায়ার ভাই বইনাইন, অর্থাৎ মায়ার ভাই বোনেরা সিলেট তনে, বিভিন্ন জায়গা তনে আপনারা দেখরা। আর বর্তমান গরমর মাঝেও গরম মাদ্রাসা বাজার, আর আমরা আছি আপনারার লগে। তো প্রত্যেক আমরার সাথে থাকতা, আমরা একটু কমেন্ট পড়মু, কে কোন জায়গা তনে কমেন্ট কররা, কে কিতা জানতা চাইরা, আমি এখনো কমেন্ট পড়াত যাইমু। সবে কমেন্ট করবা, সবে কমেন্ট করবা। পুরা বাজার দেখতাম, ও সাইড দেখাইল জনি। একটু উপরে উঠে দেখাও চাইন তুলা দিয়া। বাজারর অবস্থাটা দেখাই, একটু ঘুরাই আনিলাও। আসলে বাজারর সার্কেলটা অনেক বৃহৎ এরিয়া। আর আমরা আপনারারে আমরা আগে জানাইয়ার যে আগামী ঈদ উপলক্ষে এখনো আছে প্রায় 2 মাসর মতন। আপনারা ই জায়গা তনে ঈদর লাগিন, যেহেতু কুরবানির ঈদ, যারা কুরবানি দিতা মনর চিন্তা, ই জায়গা তনে কিনতাও পারবা, এমনকি যারা বিক্রি করতা, এরা বিক্রি করতাও পারবা। তো আমরা আজকে আইছি আপনারার লাগিন আর এই গরমর মাঝে কিতা অবস্থা, আপনে বালা আছেন নি, আপনার পরিবারর হক্কল বালা নি? আজকে সময় কিলা যার, আজকে আসলে খুব বেশি গরম লাগের। আমার যতটুকু আগে শুরুত জানাইছি যে 34 ডিগ্রি তাপমাত্রা, আর আমরা অনুভব কররাম 43 ডিগ্রি। আর 43 ডিগ্রি ফিল করলে আপনারা আসলে কিলা পোশাক রাখতা, অনেকে গেঞ্জি পরিয়া আটরা, আর আমি একজনে তো একটু পরে পরে ডালা খুলিয়া লাগাই, অর্থাৎ কি গুতাম খুলিয়া আবার লাগাই। অনেক আছইন আমার লগে ভাইয়াইন হকল, প্রত্যেকরে আমি ধন্যবাদ দিয়ার আমরার লগে যে আপনারা আছইন। আমি কমেন্ট পড়মু, কমেন্ট পড়ার লাগিন আপনার লগে যুক্ত হইছি, সব আমার লগে থাকতা, শত শত ভাইয়াইন আমরার লগে আছইন। গরুর বাজার দেখুক্কা অবস্থা। আমরা ক্যামেরার সামনে সুন্দর তিনটা ডেকা গরু পাইলছি, এটা কলামো। ক্যামেরার সামনে আমরা দেখছি একটা, দুইটা, তিনটা, চাইরটা। ইনোর সবটিনও ডেকা গরু। আমরা একটু ধারণা নিমু, আজান শেষ অই যাক। আজান শেষ হইলে তারার গেছে একটু কনসেপ্ট নিমু। এই সুন্দর ডেকাটা তারা কিলা হইলে দিবা, হইলে আপনারা একটা ধারণা নিতা পারবা। বেশি দিন হইতে পারবা, ওটাও একটু ধারণা নিবা আপনারা। আর অনেকে আছইন, জহিরুদ্দিন ভাই, ধন্যবাদ জানাইলাম জহির ভাই। সাজিদুর রহমান ভাই, বাজারের নাম। তিনটা দিন ধরি বেটা, তিন বরস ধরি নিরা, কুন্তা তো দিলাই না, কুন্তাও তো দিলাই না। কিতা চাচা? হ্যাঁ, আমরা তো কুন্তাও হয় না। বাজারো তো আইয়া বলে খালি কইয়া গরুর বাজারো, ব্যবসায়ী ওটা। আপনে লাইভ পরেও চা খাইলি ভাই। যারা আমরার লগে আছেন বিভিন্ন জায়গা তনে, আহমেদ রুমেল ভাই, এটা কোন বাজার? গরুর বাজার সবসময় আমার প্রিয়। আহমেদ রুমেল ভাই, আমরা কোম্পানিগঞ্জর 6 নং দক্ষিণ রনিখাই ইউনিয়নের ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজারো আছি। খাগাইল মাদ্রাসা বাজার। ইটা প্রতি বছর নিলাম হয়, এমনকি ইটার যে আয় ব্যয় মাদ্রাসার কামো লাগে। এখানে কিন্তু এতিম ছাত্র আছইন, এমনকি কোরআনে হাফেজ আলিমরা আছইন। ই জায়গার টেকাগুলো, অর্থাৎ এখানের যে বাইচ্চাইন থাকিয়া খাইন, তারার কামো লাগে, মাদ্রাসার কামো লাগে, বালা কামো লাগে। অপর দিকে আপনি এই জায়গা তনে কিন্তু গরু কিনিয়া নিতা পাররা, আপনি এই জায়গাত বিক্রি করতা পাররা। শুধু গরু নয়, গরু, মহিষ, ভেড়া, ছাগল, এগুলো কিন্তু আপনি এই জায়গাত নিতা পারবা। সুহেল আহমেদ ভাই, ধন্যবাদ। আশিক ট্রাভেলার, এটা কোম্পানিগঞ্জর কোথায়, কত দূর? ভাই, কোম্পানিগঞ্জর খাগাইল বাজার, ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার। কোম্পানিগঞ্জ আইয়া আপনে খাগাইল বাজার গাড়িরে কইলে লইয়া আইব। সালুটিকর বাজার তনে আইতা পারবা, থানা বাজার তনে আইতা পারবা, এমনকি তেলিখাল বাজার তনে আইতা পারবা, যে কোনো জায়গা তনে আপনে কোম্পানিগঞ্জ ঢুকি গেলে আপনে আইতা পারবা খাগাইল বাজার। আর সাদা পাথর এরিয়া তো আমরার ই এরিয়া, আপনে কোম্পানিগঞ্জ আইলে, ঘুরাত আইলেও খাগাইল বাজার একবার দেইখা যাইবা। প্রতি সোমবার, প্রতি বৃহস্পতিবার ই জায়গাত বাজার বয়। ভাই সাহেব, আসসালামু আলাইকুম, বালা নি? সালাম, জি ভাই। কিতা অবস্থা মতিন ভাই? বালা আছি, আলহামদুলিল্লাহ। সময় কিলা যার? সময় খুব বালা যার, আর আমাদের খাগাইল বাজার প্রতি 1 ঘন্টা পরে পরে একটা গরু বিক্রি হয়, সমস্যা নাই। আর বাহিরা মানুষ যদি বালা করি, প্রতি ঘন্টা পরে না, প্রতি 2 মিনিট, 3 মিনিট পরে বিক্রি না হয়? 2 মিনিট, 3 মিনিট পরে পরে একটা কিনা হয় আর কি। আর বাহিরা থাকি যদি মানুষ আয়, তে ডিসকাউন্ট আছে আর কি। বাহিরা মানুষ আইলে ডিসকাউন্ট আছে। হয়, হয়। আপনি কি আজকে কিনা আজকে আমি আইছি মানে গরু কিনার লাগি আর কি, একটা কিনছি, আরো কিনমু আর কি। একটা কিনিলছইন? জি। যেটা কিনছইন, কিলা কিনলা? ইটা কিনছি যে আমাদের খামারর লাগি আর কি, গরু কিনছি যে 70,000 টাকা দিয়ে এটা কিনছি। ভাই সাহেব, একটু দেখাও চাইন, কত টাকা কিনছইন? 70,000 টাকা দিয়ে। 70,000 টেকা দিয়ে গরু কিনছইন, কত মন হইব ওজন? 2 মনর উপরে হইব আশা। মাংস কত খান হইতে পারে? মাংস 2 মন। মাংস 2 মন হইবার, ওজন আরো বলুন তুই। বলুন তো আর আছে। তো ভাই সাহেব, আপনে ভালা আছইন নি তে? জি ভাই। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আঙ্গারজুর পশ্চিম পাড়া। আঙ্গারজুর পশ্চিম পাড়া। তো আমরার কান্দাত, আপনে গোয়াইনঘাট উপজেলার মানুষ। খাগাইল বাজার সম্পর্কে আপনে আমরারে কুন্তা কইতা নি আজকে? জি না ভাই, আমি ইটা ইটা তো বুঝছি, খাগাইল বাজার আসলে ই জাগাত আইলে কেউ গরু কিনিয়া নিতো পারবো নি, বিক্রি করার মতন অবস্থা আছে নি, বাজার বারে মানুষ অইন নি। ভালা আছে দেখা যার তো। কত বাকি? জি ভাই। বাজার কিলা চলে? খুব ভালা চলে বাজার। ভালা চলে। আজকে আপনে নেওয়াত আইছইন না দেওয়াত আইছইন? জি, নেওয়াত আইছি। দেখরা? জি, দেখরাম। ফালার লাগি না ভবিষ্যতে? জি, ফালার লাগি। ফালার লাগি। জি। ইটা নিবা, ডেকা না গাই? ডেকা গরু নিমু। ভাইয়ে ডেকা কিনিয়া নেওয়ার লাগিন আইছইন, বাজার পরিস্থিতি দেখরা। হয়তো জনে মাজনে মিলি গেলে নিবাগি। তো যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, প্রত্যেক আমরার সাথে থাকবা, মাঝে মাঝে বাজার ঘুরাই দেখাইও, মানুষ দেখাইও, নেওয়া দেখাইও, বিক্রি হওয়ার পরে। আশিক তানভীর ভাই ধন্যবাদ। লায়েক চৌধুরী ভাই, কিতা অবস্থা আমার মায়ার ভাই? আল ইহসান ঐক্য পরিষদ, লাকি তোয়াকুল গোয়াইনঘাট সিলেটের সভাপতি, এমনকি লাকি প্রবাসী ঐক্য পরিষদের প্রবাসী নেতা। গতকালকে আমরা সিলেটের ওসমানী আন্তর্জাতিক বিমানবন্দর নিয়া বিদায় দিছি প্রিয় ভাই আমার। কিতা অবস্থা? আসসালামু আলাইকুম লায়েক চৌধুরী ভাই, ভালা নি? কোন সময় গিয়া পৌঁছিছইন, কিতা অবস্থা একটু জানাইবা। আর খাগাইল বাজার সম্পর্কে আমি জানাইরাম, খাগাইল বাজার আছি আমি। লায়েক চৌধুরী, আমি এবার আইলে ইনশাল্লাহ কিনবো। ধন্যবাদ জানাচ্ছি ভাই, ইনশাল্লাহ কিনবা। মায়া লায়েক চৌধুরী ভাই, ধন্যবাদ। আহমেদ রুমেল, আলহামদুলিল্লাহ। তো অনেকে অনেক জাগা তনে দেখরা। ও ডেকাগুন্তা দেখি রে বা, ওগুন দেখতাম, ওই বাক্কা সময় ধরি বই রইছি। ও বা ভাই, দাদা, ও গরুগুন্তা সুন্দর লাগের, কার গরু? উবাই রইছি রে বা ওখানো। তো সুন্দর গরু রে বা, মাতাইলাই। আপনে ভালা আছইন? আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম, ও ভাই, ভালা তো। কটা ইখানো? আমার তো তিনটা। আসলে খুব শখর গরু লাগে, এগুন বেচতা কেনে বাবা? বেচিলতাম বা, ওরে দরকার টেকার। কিতা টেকা? অত টেকার দরকার? ওই টেকার দরকার আমার, গতিকে বেচিলতাম। সারা বছর পাললা, যতন করলা, ওই। বুকুর তলে রাখরা, অঙ্কু বেচিলতা। ওই, ওরে দরকার টেকার, ওই গতিকে বেচিলতাম। কিতা করতা ই টেকা দিয়া? কেউ তো ব্যবসা করে, কেউ বিদেশ যায়, কেউ ঘরো টিন লাগায়, কততা করে, আপনে কিতা করতা? আমরা ব্যবসা করতাম পারো। ব্যবসা করতা। কটা ইখানো আপনার? তিনটা আছে ওই। কোনটা কিলা মানে চাইবা মানুষের কাছে? যে বেচইন যাও, একটু কইন চাইন। ও সাইড দেখাই, দেখাই, ও সাইডর সাদাটা। দাম চাই, কইরা নি? দাম তো চাইয়ার, ওটা চাইয়ার 90, ওটা চাইয়ার ও সাইডর সাদাটা একটু দেখাও চাইন বা। ও সাইডর সাদাটা কত চাইরা? 90 চাইয়ার। 90 চাইরা। আর ইটা ওই যে চান কপালি? 1 লাখ? 1 লাখ। আর ইগু চাইবা? ওগু 1 লাখ, ওগু 1 লাখ। দেখরা নি, তাইন কতখান মায়া দেখাইরা। ওটা তনে ওটা আধা হাত উচা, ওটা তাইন 1 লাখ টেকা চাইবা। তো যারা আমরার লগে আছইন, আসলে এলাকার সহজ সরল মানুষজন কিন্তু ই জাগাত গবাদি পশুগুলো নিয়া আইন। আপনারা উপযুক্ত মূল্যে, এমনকি সুবিধা ই জাগাত নিতা পারবা। সিটও সুবিধা আছে, স্পেশাল সুবিধা আছে। একটু ঘুরাই দেখাইলাও বা, আমরা এরিয়ার ভাইয়া নতুন আইছইন। অনেক, অনেক মানুষ কিন্তু ইখানো। যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, প্রত্যেকে কমেন্ট করবা, কে কোন জাগা তনে দেখরা, কে কিতা জানতা চাইরা। আর প্রাইম সিলেট সবসময় সিলেট তনেও আছে। ভাই সাহেব, হালকা লামাইলাউক্কা, ভালা আছইন নি আপনে? আসসালামু আলাইকুম। কিতা অবস্থা? ভালা আছি। আজকে বাজার সম্পর্কে কিতা জানাইবা? খাগাইল বাজার, আমরা এরিয়ার বাজার। ই বাজারো কিতা গবাদি পশু বেচা কিনা অয় নি, বেচা যায় নি? বেচার পরিস্থিতি আছে নি? আগে নয়। নিও না মুখো ভিডিও। বেচা যায় নি? বেচা যাইতো না কেনে, বেচা যায়। আজকে কিতা লই আইছইন? তো গরু আছে লই আইছি। কটা? ভাই, এটা লই আইছি। যে সুখ টান দিরা, আমি যাইয়ার গিয়া। চাচা, আমার ভাই সাবে সুখ টান দেউক্কা, আর চাচারা আছইন আপনারা লাইনো থাকউক্কা। যারা বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, প্রত্যেকে আমরার সাথে থাকবা, আপনার মূল্যবান মতামত আমরারে জানাইবা। কিছু বাজারর অবস্থা জানলাম, ওই সাইড দেখা যাচ্ছে, একটু ছোট গরুর অবস্থা দেখি, একটু ছোট গরুর অবস্থা দেখি, একটু দূরে যাও, একটু দূরে যাও। যারা আমরার লগে আছইন, ওই যে সামনে আপনারা দেখরা, গরু দেখরা। কিতা অবস্থা ভাই সাহেব, ভালা আছইন নি আপনে? হয়, হয়, ভালা আছি। আপনার এটা আমারে দেখিয়া ডরাই যার রে ভাই। হয়, হোক। ওজন কতখান অইবো? ওজন অইবো, কও চাইন কতখান অইবো? কতখান অইলে দিবা? 35। 35 অইলে দিলাইবা? দাম কিলা? না, না, দাম 40। 35 কেজি কইরা অইবো না নি? হয়, হয়, 35, 36 কেজি। 39, 38 অইলে বেচিলিমু। 40 চাইবা, 38, 39 অইলে দিলাইবা। দেখউক্কা, সুন্দর লাগের। আমি একটু ধারণা দিরাম, যারা আগামী কুরবানি উপলক্ষে বাজার ধারণা নিতা চাইরা, আমি বাজার সম্পর্কে একটু ধারণা দিরাম আর বাজার দেখাইরাম। যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, বিভিন্ন জাগা তনে আপনারা আমরার লগে আছইন, আপনারা বাজার সম্পর্কে ধারণা নিতা পারইন। খাগাইল বাজার আইবা, আগামী কুরবানি উপলক্ষে আপনারা কিন্তু প্রতি সোমবার, প্রতি বৃহস্পতিবার ই জাগা তনে আপনারা কুরবানি লাইন পশু কিনে নিতা পারবা, লালন পালন করার লাগিন ই জাগা তনে নিতা পারবা, শুধু নিতা পারবা না, দিতাও পারবা। একটু সামনে যাইন না, আপনারা মাতাইলাই রে বা। সিংলাংলা লইয়া আইতায়, ওই, ওই। ই তো এটা আপনার নি, ও তো এটা। ওটা কিতা গাই না ডেকা? এটা গাই। আর এটা? অউটা গাই, ইটা গাই। না। গাই হইয়ে। ও, দেখি। দামও নিছে। ইগু 40,000 টেকা। 40 অইলে দিবায় না 40 চাইবায়? 40,000 টেকা অইলে দিবি, আর নাইলে দিতাম নায়। 40 না অইলে লইয়া যাইবায়গি? লইয়া যাইমুগি, অয়। ঠিক আছে। তো যেরা আমরার লগে বিভিন্ন জায়গা তনে আছইন, আপনারা আমরার লগে থাকবা, চাচা রাগ করবা না। আর আপনারা যেরা আছইন, আপনারা বাজার দেখউক্কা, ও সাইড দেখউক্কা। আপনারা কিন্তু ই জায়গা তনে আইলে যদি আপনি লইয়া আইন, উপযুক্ত মূল্য পাইবা, যদি কিনাত আইন আপনি কিন্তু উপযুক্ত মূল্যে কিনতা পারবা। ওই দেখো বিক্রি হই গেছে, বেচা হইছে। ভাইসাব, বেচা হই গেছে নি? কত টেকায় ভাই, কইয়া যাও রে ভাই। 75, 76। একটু দূরে তনে দেখাও চাইন। 76,000 টেকায় অউ ডেকাটা বিক্রি অইছে। একটু কান্দাত যাই, কান্দাত যাই, কান্দাত যাই। দেখাও চাইন একটু দূরে তনে। ভাইসাব, ভাইসাব, একটু দেখি আমরা। অনেক সুন্দর একটা ডেকা গরু। 76,000 টেকা বিক্রি অইছে। দেখো চাইন সুন্দর লাগের না নি? সুন্দর লাগারউ তো কথা। বাজার সম্পর্কে আপনারা ধারণা নেউক্কা। কুরবানির সময় তো ই ডেকা 90,000 টেকা লাগবো, মানে 76,000 টেকা পাইছইন, সুবিধা অইছে রে বা। দেখো, ওই দেখউক্কা, চান কপালি সুরমা, সুরমা চউখি ডেকা পাইছি রে বো। দেখাও চাইন, দূরে তনে দেখাও চাইন। ইটা কিতা আপনার নি? ওরে ভাই, আমার ভাইর ডেকা ইটা। ভাই, আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছো? আপনি ভালা নি? জি অয়, ভালা। আপনার ডেকা ইগুর নাম কিতা অখন? নামও রাখছি না ভাই। সুরমা চউখি, সুরমা চউখি। আচ্ছা, সুরমা চউখি ভালা। আপনে নাম এটা রাখিলা। বয়স কতদিন? একটু দেখাও চাইন, কল্লা উল্লা। বয়স কিতা অইবো? 22 মাস। 22 মাস। এবো দাঁতিছে না। প্রায় 2 বছর। দাঁতিছে না নি? না। দাঁতিছে না, বেশি দেখেন, অত কম বয়স, ইটা তো বড় অইবো, পরতেদিন বড় অইবো। বেচিতাম, টেকার একটু দরকার। তা আপনে তো ইয়া ঘুমাইলে সকালে উঠিয়া দেখবায় 2 ইঞ্চি বড়, 1 ইঞ্চি বড়, খালি বড় অইবো। ঠিক আছে, এখন টেকার একটু দরকার। কিতা করতা টেকা দিয়া? টেকা দিয়া ভাই বাইরা পাঠাইতাম খিয়াল। মানে ছোট ভাইরে না বড় ভাইরে? ছোট ভাইরে। ছোট ভাইরে বিদেশ দিতা, মায়ার গরু বেচিলিরা। কিতা করবায়? ভাইয়ে বিদেশ গিয়া মনো রাখতো নি? এই কথা তো রাখার লাগে, যাতে আরো বড় লইতাম। আপনার ভাইয়ে যদি আমি নুমানর ভিডিও দেখে, আমি কইমু বিদেশ গিয়া বেশি টেকা দি আরো বড় লইতা। ভাইর গেছে কিতা কইতা ই? আর ইসব ভাইয়াইন্তরে কিতা কইতা, যে ভাইয়াইন্তে নিজর ভাইর লাগিন করইন, যে বাপে নিজর ছেলের লাগিন করইন, এরারে আপনি কিতা মেসেজ দিবা? না, এরার লাগি তো আমি যখন করিয়ার তারাও আমার লাগি করতো। আর আমার মায়ার জিনিস বেচিয়া দিয়ার তারাও আমারে মায়া করতো, অবশ্য করবো ভাই। যেরা অইলা, যে ভাইয়াইন্তে ভাইয়াইন্তর লাগিন করে, যে বাপে বাইচ্চার লাগিন করে, বিদেশ দে, ব্যবসাত দে, কিন্তু মনো রাখতা। জি। ভাইসাব অকল মনো রাখতা। তো যেরা আমরার লগে আছইন, আমি জানাইলাম, এগু দাম কিলা কইলা না তে? দাম 60। হ্যাঁ? 60। 60,000 টেকা চাইবা? জি। বেচবা কত অইবো? তো থুড়া কম বেশি করি বেচিলিমু। একটু কম বেশি কেউ লওয়াত আইলে কম বেশি বেচবা। জি, 55 অইলে বেচিলিমু। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। সুন্দর একটা ডেকা, আসলে সুন্দর ডেকা আছে। ওই দেখউক্কা, আপনারা, আমি আগে কইছলাম যে প্রতি 2 মিনিট, 3 মিনিট পরে, মানে, এই জায়গা তনে বিক্রি অর। ওই দেখউক্কা, একটা আর দুইটা যার, অউ একটা, আর অউ একটা, দুইটা বিক্রি অইছে। ভাই, দুইটা দেখাও চাইন। হগুর দাম কিলা, হগুর দাম কিলা? কত বেচছইন? অগু কত বেচছইন? মাতাত আছইন বুঝি? একটু মাতাত আই গিয়া। ও চাচা, এগু কত বেচছইন নি না লইছইন? লইছি, লইছি। কত লইছইন একটু দেখো। 30,000 টেকা। 30,000 টেকা? জি অয়। এটা ডেকা না গাই? ডেকা বাচ্চা। ডেকা? জি অয়, জি অয়। কোনো ডেকার মাথাত টেকা, অউ তো ডেকা না। আপনে ই 30,000 টেকা দি পুরা একটা গাই লই আইতে পারবেন? না, অউটা লইলে বলবো, আগে দি বড় অইবো। এল্লাই নিরাম। এটা তো প্রত্যেক দিন বড় অইবো। জি অয়, পরতিদিন, না, না, পরতিদিন না। ওই ঘুমের মাঝে আস্তে বড় হইবো। আস্তে আস্তে বড় হইবো। জি অয়, জি অয়। অবশ্যই ঘুমর মাঝে ইটা বড় অইবো। একটু আউযাইন, ইটা খাওয়াইতে পারলে তো বড় অইবো। 30,000 টেকা নি? তাইন তো লাভ করিলছইন, একটু দূরে যাউযাইন, ইটা তো লাভ করিলছইন। লাভ করছো? হ্যাঁ, এবার খোল্লা আনা যাইবো নি, এটা দেখি রে বা। বাজার সম্পর্কে আমরা ধারণা দিরাম দেশ বিদেশি মাইনষরে, যারা কুরবানিত কিনতা চাইরা। এটা তো তুমি দিচ্ছ। ইটা প্রতিদিন বড় অইবো, তাইন জিতছইন, ওই ভাই জিতছইন। আরে ভিতরে যাইগি। কত ভাইয়াইন আমরার লগে আছইন, একটু আমরার লগে থাকবা, এমনকি আপনার মতামত আমরা জানার লাগি আছি। পুরা বাজারও তো দেখাইয়ার আমরা। পুরা বাজারও আপনারা দেখাইয়ার। প্রতি 2 মিনিট 3 মিনিট, ও চাচা, প্রতি 2 মিনিট 3 মিনিট পরে পরে একটা গরু বিকি অর, অউ জাগাত এলাকার ভাইয়াইন্তে গরু লইয়া আইতা। এমনকি লওরাও আইতা, বেচরাও আইতা। ঈদ উপলক্ষে আসিলোও ডিসকাউন্ট পাইবা। তার পাশাপাশি শান্তিতে বেচে দিতে পারবা। আসিলো ইবার ডিসকাউন্ট বালাউ আছে, ইবার মোটামুটি ব্যবহার আসিলর বালা আছে গিয়া। প্রতি 2 মিনিট 3 মিনিট পরে একটা গরু বিকি অর, তারারে সুন্দর ব্যবহার করা উচিত। বিকি অর বালা। গরু বিকি অর, মাইনষে লইরাও, আরামও পাইরা, আসিলেও আরাম পাইরা। বাজার সম্পর্কে কিতা জানো? বাজার সম্পর্কে ইবার বাজার বালাউ আছে, গরুর বাজার বালা মোটামুটি। এর বাদে আসিলর ব্যবহার বালা আছে। আসিলো খারাপ ব্যবহার। সামনে দুইটা গরু, কোনটা কিলা? এই দুইটা গাইয়া গরু বেচছে। গাইয়া এই দুইটা। বেচা হয়ে গেছে। কোনটা কত দিলা? কোনটা কত? এই দুইটা গরু। জি? 2,03,000। দুইটা ডেকা নি? 1,03,000। দুইটা গাই না ডেকা? দুইটা ডেকি। তবে ইগুন মনে কয় অউ বছর ইগুন গাব লইলিবা কি? দূর তনে একটু দেখাও। ফালা লাগে নইতা করি শান্তি আছে। একটু দূর তনে দেখাও। যারা বিভিন্ন জায়গাত তন আমরার লগে আছইন, বিভিন্ন জায়গাত তন লগে আছইন। আমরার ক্যামেরার সামনে দুইটা গবাদি পশু, একটা কালা, একটা লাল, দুইটাই 1,03,000, অর্থাৎ প্রায় 50,000 টেকা। ইতা গরু পাইবা নি ভাইসাব অকল? আপনে তো ঢাকা সহ বিভিন্ন জাগার যদি বাজারো যাইন, ইতা তাপ উঠি যাইবো বাজারর দামও নিয়া। তো ভাইসাব, আউক্কা আমরার এলাকার মানুষ সহজ সরল, কম দামে ছাড়ি দেইন। ভাই, কত টেকায় বেচলা না কত টেকায় লইলা? আমি লইছি ভাই। কত টেকায়? 1,03,000 টেকা দিয়া। 1,03,000। খাগাইল বাজার সম্পর্কে আপনার কোনো মায়া দয়া আছে তো? মায়া দয়া আছে ভাই, আমরা সব সময় খাগাইল। এরপরে ইখানোর আয় ব্যয় যে লিলাম, ওইগুন মাদ্রাসাত লাগে, এতিম বাচ্চারা এই জাগা তনে জি, জি। লেখাপড়া করইন, আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। আপনারা খুশি। আগেও আইবা? জি, জি, অবশ্যই আইমু। বেচার লাগি না আইবা, লওয়ার লাগি না আইবা? জি, জি। ঠেলাইয়া লইয়া যাইরা গি, কিচ্ছু করার নাই। তারা যদি বুঝতো তে আমারে ঠেলাইলা না অনে আর কি। তো যারা বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, আমরা আপনারার লগে তাম পুরা বাজারটা অউ জাগা তনে একটু দেখাই। খইরুল, ই জাগা তনে পুরা বাজার দেখাইল যায়, বৃহৎ ই বাজারটা। অনেক আমরার লগে আছইন বিভিন্ন জাগাত। যে ভাইসাব অকল আমরার লগে আছইন, মিন্নত আলী ভাই, রুমান ভাই, কিতা খবর বালা? কিতা খবর, বালা নি ভাই? বালা আছি, আপনে বালা নি? আপনার অবস্থা কিতা? দেখরা নি ভাই টেকা গনা, আল্লাহ দিছে করি তো গনরা। ভাইয়ে লইছইন, টেকা দিয়া যাইরা, কমবেশ নাই। অনেক ভাইয়াইন আমরার লগে বিভিন্ন জাগা তনে যুক্ত, পুরা বাজার আমি দেখাই, পুরা বাজার। সুহেল আহমেদ ভাই, দরদাম জানাও। জি ভাই, জানাইছি, 1,03,000 টেকা, ওই যে ক্যামেরার সামনে দুইটা আছে নু, দুইটা বিক্রি অইছে। আর সুবিধা আছে বর্তমান সময়ে যে সামনে বন্যা না নি, বন্যা আর অনেকের খের নাই, অনেকর খের নাই, অনেকের অনেক জিনিস নাই। যেমন কেউর গোয়ালা বানাইবার জাগা নাই, কেউর রাখার জাগা নাই, বা কেউ বা নিচু এলাকায় বসবাস কররা, ঘর বাড়ি ডুবাইলিবো বন্যার পানিয়ে, যার কারণে কিন্তু এই গবাদি পশুগুলো বিক্রি করিলরা। কেউর খের নাই, কেউর ঘর বাড়ি নাই, কেউর গোয়ালা নাই, কেউর বা গুড়া ভুসি ইতা নাই, ইতা ঝামেলা জুমেলা পছন্দ করইন না, সিজন মেয়াদি। শুধু যে আপনারা ই জাগা তনে গরু নিবা তা নায়, ওই দেখো সামনে ভেড়া আছে, আপনারা ভেড়া ছাগল খসি ই জাগা তনে নিতা পারবা। লোকেশন সিলেটর কোম্পানীগঞ্জ উপজেলার ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার। কোম্পানীগঞ্জ উপজেলাত আইলে খাগাইল বাজার আপনে পাইবাউ পাইবা। আপনারা যে কোনো সাইজর গরু ই জাগাত নিতা পারবা না নি? আলহামদুলিল্লাহ। যে কোনো সাইজর? যে কোনো সাইজর গরু। সামনে ঈদ, ঈদ উপলক্ষে এই বাজার কেমন গরম হইব মনে করো? ফাটাফাটি গরম হইব। হ্যাঁ। সুবিধা নেওয়া যাইব? আলহামদুলিল্লাহ। ভাই, পরিচয়? আমার পরিচয় আলিমুদ্দিন, আমার বাড়ি মিত্রিমল। ধন্যবাদ জানাইরাম। তো যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগা তনে আছইন, লগে থাকবা। অউ দেখো, মাততে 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 আরকটা বিকি অইগেছে। অউ নু, মাততে মাততে আরকটা বিকি অইছে। ও চাচা, ওটা কত টেকায় লইলা না বেচলা? ওটা লইছি। আপনে কত টেকায় লইছইন? 2700 টেকা, 2700 টেকা। 2700 না 27,000? 26,000, 26,000। 26,000 টেকা লইছেন? না, এই ভাই অসুস্থ মানুষ। আপনে কত টেকা আইব? বেচছি। বেচছেন নি? জি, বেচছি। 24। 24,000 টেকায় বেচিছইন, আর তাইন কররা 26,000, আর 2,000 টেকা পাইলায় অনে রে বাবা। এই দাঁড়া। দেখি না ডেকা। গাই, ডেকি, ডেকি। দেখি। দূর তন একটু দেখাইরাম আপনারারে। 24,000 টেকা ওগু বিকি অইছে। বাজারর পরিস্থিতি মাশাল্লাহ। একটু সময় আমরারে দিলাইবা, 2 মিনিট 1 মিনিট পরে গরু বিকি অর, মানুষ আইরাও, নিরাও, দিরাও। একটু সময় আমরারে দিলাইবা ইনশাল্লাহ। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। আমরা বালা আছি, আপনে বালা নি? জি, জি, জি। টেকা গনবা, টেকা তো আল্লাহ সব সময় গনাইরা। আমরা বিদেশি ভাইয়াইনতরে কিতা কইবা? অনেকে কিন্তু আগামীতে কুরবানি দিতা। খাগাইল বাজার তো জি, আমরা তো আশা করছি সব বিদেশি এবং দেশি যারা আছি, আমরার বাজারো খাগাইলর বাজার, সব জাতর সুবিধা আছে। আপনাইনতে বাজারখানো আইতা মেহরবানি করিয়া। দেও না। আর গরু বাছুর আল্লাহর হুকুম অইলে আমরার বাজারো কুনু জাতর অভাব নাই। কম দামি, বেশ দামি সব ধরনর গরু আছে, ছোট বড় লাগাইয়া ছাগল সহ। ছাগলও অতিরিক্ত আছে, আল্লাহর হুকুম অইলে বাজারো কুনু জাতর অভাব নাই। যাওয়ার আওয়ার সব জাতর সুবিধা আছে। খাগাইল বাজার কিতা কিতা বেচা যায়, কিতা কিতা কিনা মানে লইয়া যাওয়া যায়? বেচা যায় বলতে গরু, ছাগল, এই সমস্ত জিনিস আপনার ইকানো বিক্রি অয়, ইকানো গরুর বাজার। আর লইয়া যাওয়ার যে সুবিধা, ইটা যদি কুনু ভাইয়ে গরু লইন আর যাওয়ার সুবিধা চাইন, আমরার গেছে গাড়ি আছে, গাড়ির সুবিধা করি দিতাম পারমু। রাস্তার কিনারে বাজার, আরো কুনু খুব একটা অসুবিধা, আমরা একটা ডিসকাউন্ট দিমু। আপনাইনতে আমরারে যদি মায়া করইন, তে ইনশাল্লাহ আমরাও তুমরা তানরে মায়া করমু। আমরা আসিল সম্বন্ধে আমরা একটা ডিসকাউন্ট আপনাইনতরে দিমু। এগু কিতা মাদ্রাসার বাজার নি? জি, জি, এগু মাদ্রাসার। ইনো, মাদ্রাসায় যে নিলাম করার পরে এতিম বাচ্চাইন আছইন, কুরআনে হাফেজ, আলেমরা, অর্থাৎ আমরা যে সিটর টেকা দেই, ওটাও বালা কাজো লাগে কিন্তু। নিলাম এই যে আপনার যে বাজারটা, এই বাজার অইলো গিয়া আপনার বর্তমানে 1000 ছাত্র আছে, 40 থাকি 45 জন শিক্ষক এই মাদ্রাসাত বর্তমানে। মাশাআল্লাহ। তবে ওই বাজার থাকি আপনার ই মাদ্রাসাটা কিন্তু চলের, ইনশাল্লাহ আল্লায় চালাইরা। আপনাইনতে সবাই দোয়া করতা আর আমরার বাজারখানো আইতা। গরু বাছুর সব ধরনর আছে, আমরার এলাকার গরু, ইটা ইন্ডিয়ান কুনু গরু নায়, আমরার ঘাসর গরু। ইগনাইত যদি মাংস দুই টুমা আপনার ইচ্ছা করি খাইবার ইচ্ছা অয়, তে খাইলে স্বাদও পাইবা। ইটা ইনজেকশনর গরু নায়, ফার্মর গরু নায়। অর্থাৎ ই জাগাত মানে বেচলেও আইতা, লইলেও আইতা, দেখলেও আইতা। জি, জি, জি। বেচলে ব্যবসায়ী, সবাই ব্যবসায়ী আছইন ইনশাল্লাহ বাজারো। আরো ব্যবসায়ী ভাই অকল, আমরা যত জাতর আরাম দেওয়া লাগে আমরা দিমু, যত ধরনর সুবিধা আমরা করা দেওয়া লাগে আপনাইনতরে দিমু। ইটা কত টেকায় ভাই বেচলা না লইলা? 51 হাজার। 51 হাজার। 50-র উপরে 1 হাজার। ডেকা গরু। আসলে ডেকার মাথার টেকা আমি শুরুত কইছিলাম, দূরইতনে দেখাও। কুরবানির সময় ওটা আপনে 60 বা 70 হাজার টেকায় লওয়া লাগবো। অর্থাৎ আপনে আগে আইবা, আগে লইবা, আপনার জান বাঁচবো, আর পরে আইলেও আপনে লইতা পারবা। ই জাগাত কিন্তু হাজার হাজার গরু, মহিষ, ছাগল, ভেড়া থাকবো কুরবানির সময়। এরপরে ই বাজার বৃহৎ বড় বাজার অইবো। আরো 2 থাকি 3 কিয়ার জাগা বলানি, মারিস না রে বা, মরে মারিস না, মুই গরিব মানুষ, মুই গরিব মানুষ, মরে মারিস না। তো যেরা আমরার লগে বিভিন্ন জাগাতনে আছইন, বাজারর সাইজ দেখাও। এখনো যদি আরো 500 গরু অয়, রাখা যাইবো, আরো 500 মানুষ আইলেও থাকার জাগা দেওয়া যাইবো। ইদর সময় ছাউনি থাকবো, ছাউনির নিচে রাখিয়াও বেচতা পারবা। আর এলাকাত ঘাস উস আছে, আপনারা ঘাস লইয়াও খাওয়াইতা পারবা, খেরও লইতে পাওয়া যায়। খান্দাত, এরপর গরু লইয়া যেরা ইদর সময় বেচা কিনাত আইবা, আপনারা কিন্তু থাকারও আর ব্যবস্থা আছে ইদর সময়। থাকারও আর ব্যবস্থা আছে। তার পাশাপাশি ঘাসও লইতে পাইবা, খেরও লইতে পাইবা। এলাকা যেহেতু খান্দাত ঘাসুয়া এলাকা, বন জঙ্গল আছে, তার পাশাপাশি সব মিলিয়া কি এলাকাত সব কিছু আছে। সব ধরনের মানুষ, অর্থাৎ এই এলাকাত কিন্তু মানুষগুলো খুব ভালা, একে অপরের সাথে মিশতা পারইন। আমি যদি আপনারারে জানাই, ইদর বাজার, অউ সামনটা একটু দেখাও চাইন, যে অউ একটু সামনটা দেখাও চাইন, সামনটা, অউ খালি জাগাটা দেখা, অউ যে খালি জাগা আপনারা ক্যামেরার সামনে দেখরা, অউ জাগাত কিন্তু ইদর সময় মানে হাট বইবো, গরুর হাট বইবো, অর্থাৎ আরো, আরো যে গরু আছে, আরো 2-3 হাজার গরু ই জাগাত জাগা অইবো। বৃহৎ এরিয়া করা অইবো। তো যেরা আমরার লগে বিভিন্ন জাগাতনে আছলা, আমরা আপনারারে সাথে রাখতাম চাইমু। অনেক বিভিন্ন জাগাতনে দেখরা, আপনারার কুনু কিছু জানার আছে কিনা একটু জানাইবা। সিটর দাম, সিটর দাম জানতা চাইরা, সিট সম্পর্কে একটু ধারণা দিলাইলেও আইমু যাইমুগি, এর পরেও বিদায় লইলিমু। অনেক আছইন আমার লগে বিভিন্ন জাগাতনে। দূরইতনে একটু 51 হাজার টেকার গরু দেখাও চাইন, 50-র উপরে 1 হাজার, অউ ডেকাটা বিক্রি অইছে, এখন সিট অইবো। আর আমি আপনারার লগে কমেন্ট পড়ার লাইন যেহেতু আছি, শানুর রহমান সিট কত করি, সিট কত করি জানতা চাইরা। হেলালুদ্দিন, ধন্যবাদ জানাই নুমান ভাইকে আমাদের এলাকার বাজারটা তুলে ধরার জন্য। ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমার স্নেহের ভাই, মায়ার মানুষ। এমডি নাইম, কিতা অবস্থা? আমার ছোট ভাই নাইম যুক্ত অইছইন। জিয়াউদ্দিন, কিতা অবস্থা? ভাই, কিনো ভাই, ও কিনিলিমু, কিনমু। সিট সম্পর্কে হকলর প্রশ্ন, আপনারা সিট সম্পর্কে কতটুকু মায়া করবা, দয়া দেখাইবা, আর বর্তমানে সিটর কিতা অবস্থা? 60% আমরার নির্দিষ্ট করা, ইটা অইলো গিয়া, মানে, আপনার মাদ্রাসার পক্ষ থাকি আমরারে 60% তারা দিয়া দিছে, লইতাম। তবে আমরার পক্ষ থাকি একটা ডিসকাউন্ট হিসাবে আমরা 20% ছাড় দিমু ইদ উপলক্ষে। মানে, ইটা কিতা ইদর বাজারো নি না বর্তমান তো না, না, অখন থাকি লাগে ইদ পর্যন্ত। ইদ পর্যন্ত আমরা ই ছাড় দিমু। আর তাইন তাইন আইতা আমরার বাজারো আইয়া গরু বাছুর কিনতা, যেটা কইছি ইটাও আমরা করমু। আপনে কিতা একমত আছইন নি? আপনারা শরিকান সব না, তাইন দিলার হকল একমত আছে আল্লাহ দিলে। তাইন দিলে আপনারা মাইল্লা গিলা ইলা জি না, জি না, জি না। আচ্ছা, মানে, বুঝতে না কইছি নাকি, বুধ ভাইরা নি? 1000 টেকা, আপনে 1000 টেকা যদি 50 টেকা, অউ অনতনে 20%, কত টেকা কমবো? অর্থাৎ আপনারা একটা ধারণা নেউক্কা যে আপনে যত টেকায় গরু কিনবা, 20% ডিসকাউন্ট পাইবা, মেইন সিট যা অনতনে। অউ যে মাততে মাততে আর একটা। ওগু কত টেকা বস? কত টেকা ইগু? কত টেকা বা? জি? 55 হাজার টেকা। চাচা সুখটান দিরা আর চাচার গরু আমি দেখাইয়ার। তো যেরা আমার লগে আছইন রে বা আমার লগে থাকতা, আর প্রাইম সিলেটর লাইভ সবসময় আপনারার লাগিনু দেখানি অয়, যাতে জনগণর স্বার্থে, মানুষর স্বার্থে তুলিয়া ধরা অয়। 50-র উপরে 5 হাজার, 55 হাজার, যে সুন্দর লাগের, প্রত্যেক দিন ইটা বড় অইবো। ইটা ঘুমর মাঝে বড় অইবো প্রত্যেক দিন। আটাত বড় অইবো। জি, জি, আটাত বড় অইবো। ইটা বড় অওয়ার সময়। জি, জি, ইটা কুরবানির সময় 90 হাজার টেকা যাইবো। ঠিক আছে, তো যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগাত আছইন, আমরা আপনারারে একটা বিষয় জানাইছি। ভাইসাব, একটু বকরি বাজার দেখাইলাই, ই জাগাত কিন্তু ছাগল ভেড়া, ও, দিলাইতো পারে, কওয়া যায় না। যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগাতনে আছইন, ও সাইড দেখাই একটু ঘুরাই আনো চাইন, ও সাইড থাকি, ও ভাইয়াইনতে লইতা করি আটরা উটরা। আর ইবায় নিরাই। ইবায় নিরাই মানে আপনে মন উফতি নিরাই বেচতা পারবা। কামরান খান, বালা নি নুমান ভাই, আলহামদুলিল্লাহ, বালা, কিতা অবস্থা? জহুল ভাই, আমাদের গোলাপগঞ্জ খাগাইল বাজার নি? জি না ভাই, কোম্পানিগঞ্জর খাগাইল বাজার। তো ইনো আইলে শুধু গরু নিবা তা না, ই জাগাত আপনে খসি বিক্রি করতা পারবা, কিনতা পারবা। আর ছাগলও কিন্তু আছে, ছাগল ভেড়া উড়াও বেচা কিনা অয়। ভাইসাব, ইটার বয়স কত দিন আনুমানিক? আমি কিনছি ধরি লাও আইজ 6-7 মাসর। 6-7 মাস। কত টেকা দি কিনছিলা? 7 হাজার। আজকে কত পাইলে ছাড়বা ইগু? 8 পাইলে। ইগু খসি না বকরি? ইটা ফাটি। ফাটি। ইটা ফাটা নায়? ফাটি। বাজারে একটু আটো চাইন, বাজার হালকা দেখাইলাই, হালকা আটিয়া গেলেগি দেখানি অইযিবো। যারা আমরার লগে অনেক জাগাতনে আছইন, ভাইসাব অকল, আপনারা বালা নি, আপনারা কিতা জানতা চাইরা, আপনারা কইবা। একটু ভেড়া উড়া হকলতা দেখমু, যেহেতু বাজারো আইছি, বাজারো বসে দেখিয়া যাইমু। অনেক কিনাত আর অনেকে বেচাত, আর আমরা আইছি আপনারারে দেখানিত। ওটা কিতা খসি মনে কয়? না। না, ফাটা? ফাটি, ফাটি। ওটা, ওটা? ফাটি। দেখতে লাগের ফাটা, গুন্ডা। কোনটা খসি? কোনটা খসি? এই তিনটা খসি নি ভাই? খসি নি গুন? খসি না, হকলটিন বকরি। তো যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগাতনে আছইন, আছইন ভাইসাব অকল, আপনারা বালা নি, আপনারা, ও দেখাইলাও চাইন গরু, ছাগলর হাটও দেখাইলাও, একটু দূর থনে আমরা বিদায় লইলাই। ধারণা নেওয়াত আইছি, যেহেতু আমরা আপনারারে ধারণা দেই। আর একটু সামনে যাও, একটু সামনে যাও। দেখি, দেখি। পরিচিত মানুষ। আপনে বালা আছইন না আগে? তুমি যে টেকা পাইবে, আমারে দিবে। ও, শুনো। আসলে দেশ বিদেশর মানুষ আপনারার কাছে কিনিয়া নিতা, খাগাইল বাজার আইতা, ওটা যা জানাইতা না নি, আমরার এরিয়ার বাজার, আমরার গর্ব ই বাজার। এরপরে ই বাজার নিলাম অয় মাদ্রাসার টেকা যায়, বালা জাগাত লাগে। আপনে কিতা লই আইছইন আজকে? আমি উদা আইছি। ইগুন বান্দা আতো কিতা? বান্দা বারো বেটা থুই গেছে। বারো বেটা থুই গেছে। দাম কিলা কইয়া গেছে? দাম কইছে 2200 করে কইছে। খসি নি না ফাটা? খসি 2200 টেকা গুটা। ওলা কম নি? 2200 টেকা গুটা বিলে খসি। ঠিক আছে, 2200 টেকা আমি দিলাম, দিলাই ভাই। একটা। দুইটা। মানে? কেজি 2200। যারা আমরার লগে বিভিন্ন জাগাত নি আছইন, আপনারা এই এরিয়াত আইতা পারইন। একটু দূরেই যাও, আমি পুরো বাজারটা যেন আমার পিছনে রাখতাম পারি, আর দর্শকর লগে যেন আলোচনা করতাম পারি। ছবি তুলিয়া নিলে কিতা অয়? বড় বড় মাল আছে। কত সুন্দর কত সুন্দর লইছি। ও দেখো, 26,000 টেকায় লইছি। দেখি চাইন, একটু দূরেই থনে, ভাইর লগে দূরেই থনে একটু গল্প করি, একটু দূরেই যাও তুমি। যাতে অগুন দেখা যায়, আগে অগুন দেখাও। একটা, দুইটা, তিনটা, চাইরটা, চাইরটা। চাইরোটাও তো সুন্দর। চাইরোটা সুন্দর। 26,000 টেকায় লইছি ও বাজারো। ও চাইরটা কতই লইছইন? 26,000 টেকায় লইছি, গুছ অইবো 32 কেজি। ধারণা করিলছইন? আমরা এই তো হিসাব করিয়া লই তো। ইগুন কিতা করবা? ইটাও তো আমরা নিয়া কসাইরে দিমু, কসাইর ঘরো। আমরারে লাভ একটা দিবো তারা। 200 টেকা করি পিছো দেয় তারা। আর প্রতিনিয়ত ইলা লইয়া নেইন? অয়, প্রতিদিন আমরা ওলা লইয়া নেই বাজার থেকে। প্রত্যেক বাজার থেকে। ইটা জবাই করলে তো ইতার মাংস লগে লগে বিক্রি অইযিবো। লগালগ বিক্রি অইযিবো। ইটা ইচ্ছা করি নেই, এখন লন্ডনিয়া খায় তারা। শীতর সিজন তো, শীতর সিজনো লন্ডনিয়া গিয়া, লন্ডন থাকি আয় খাইতো করি। হ্যাঁ? কোন জাগাত নিয়া দিবা? এখন নিয়া দিমু মীরা বাজার। আপনে সিলেট মীরা বাজার নিয়া দিবা? সিলেট মীরা বাজার। ডাইরেক্ট কসাইর গেছে? ডাইরেক্ট কসাইর গেছে। ঠিক আছে, আসলে 26,000 টেকাতে আপনারারে প্রতিটার একটা মুনাফা দিবো, আপনারাও চলরা, এরাও চলরা। খাগাইল বাজার সম্পর্কে ভাইসাব আমরারে কিতা জানাইবা? বাজার চলে নি, চলবো নি? জি অয়, বাজার চলবো, সুন্দরও চলে, চলবো। আমরা আপনারা আইতা? আমরা তো আইরাম, আইয়া নিরাম মতো, আরো আইমু। ঈদ পর্যন্ত আইতা, সারা বছর আইতা। আমরা সব সময় নেই, মাল ইখান থাকি লইয়া নিয়া দেই। আপনারে একটা বিষয় জানাই, ইটা অইলো খাগাইল মাদ্রাসা বাজার। খাগাইল মাদ্রাসা বাজার তো যেহেতু মাদ্রাসার বাজার, আর ইনো এতিম বাইচ্চাইন আছইন, কুরআনে হাফিজ আছইন, আলিম আছইন, যে নিলাম দেওয়ার পরে যে টেকাগুলো মিলে মাদ্রাসার কামো লাগে। এক পয়েন্ট। মানে, ইটার নিলামর টেকাও বালা কাজো লাগে। ই জাগাত নিলে আমি বালা কাজো শরিক থাকিয়ার। যেমন, এমনও তো মানুষ আছইন যে ই মানুষর গেছ তনে জিনিস কিনা দরকার না। যেমন, আপনার যেমন একজন বৃদ্ধ মুরব্বী, দাড়ি পাকনা মুরব্বী, আটতা পাররা না, চউখে কম দেখরা, ই মানুষে যদি গুয়াপান লইয়া বইন, আপনে আমি যদি গুয়াপান খাইও না, লইয়া নেই, কোন কারণে? সওয়াবর মালিক অইমু, ই মানুষটা বালা কাজ করের, কেউর গেছে আত না পাতিয়া বালা কাজ করের। তো আমরা একদিকে আমার জিনিস কিনিয়া নিলাম, অপরদিকে সওয়াবর মালিক অইলাম। সওয়াবর মালিক। বিষয়টা আসান না নি? আচ্ছা, আচ্ছা। তো দর্শক, আমি আপনারারে জানাইছি, আমরা বেড়ার ধারণাও পাইলিলাম, একটু দূরে তনে দেখাইলাও। ওউ যে চাইরটা, এগুন অইলো 26,000 টেকায় নিছইন, তারপরেও ভাইয়ে কইরা 32 কেজি মাংস অইবো। তাও ভাই আমার খুশি যে ই বাজারো আইছইন, ই বাজারো আইবা, ই বাজারো আইলে ই বাজারর টেকাগুলো বালা কাজো লাগে, শান্তি পাওয়া যায়। ভাই, আমার পক্ষ তনে আপনারে সালাম, ভালোবাসা। যদি কোনো বিপদো পড়েন, কোনোভাবে যোগাযোগ করতে পারলে আমি সহযোগিতা করমু ইনশাআল্লাহ। একটু দূরে গেলাম। তো দর্শক, যারা আমরার লগে বিভিন্ন জায়গা তনে আছইন, আপনারা শেষমেশ কুনতা জানতা চাইরা নি, আমার সামনে রাখিলাও। বিদায় মুহূর্তে শুধু দর্শকরে আমি ধন্যবাদ দিমু। আর সবরে ধন্যবাদ জানাইও আমার বিদায়ী লগ্নে প্রত্যেকের এক কথাউ কইমু, আমরা কোম্পানীগঞ্জর বাজার, কোম্পানীগঞ্জ উপজেলার 6 নং দক্ষিণ রনিখাই ইউনিয়নের ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার, ইটা আপনারা অনেকে কিন্তু চিনইন। শেষমেশ কমেন্ট ফরমো আতিকুর রহমান শুভ, নুমান ভাই বালা নি? জি বালা আছি, মায়ার ভাই আপনে বালা নি? জিয়াউল ইসলাম, আমাদের গোলাপগঞ্জ খাগাইল বাজার নি? জি না ভাই, কোম্পানীগঞ্জর খাগাইল বাজার। আর কামরান ভাই, ও আমার স্নেহের ভাই কামরান, নুমান ভাই কিতা খবর? আমি বালা আছি, খাগাইল বাজার আছি। বিলাল আহমেদ, ভাই আপনে কই? আমি তো বাজারে আছি, আপনারা দেখা যায় না। আমি বাজারর এক সাইডে আছি। বিলাল ভাই যদি লাইভ চলাকালীন সময় আইন, অবশ্যই আপনার কথা শুনমু। আমরার লগে আমার বিলাল ভাই, আমার কথা আপনে শুনরা নি? আপনে যদি আরেকটা কমেন্ট করেন, আমি অপেক্ষা করমু। ভাইজান, যাও, কিছু না, বাবাইন। আপনে যদি, যে ছাগল বেড়ার যে হাট আছে, ছাগল বেড়ার হাটে আইলে আমারে পাইবা। আপনে অবশ্যই, আপনে কিতা কইতা চাইরা, আপনার মনর কথাগুলা আমি শুনমু, শুনাইমু, এমনকি আপনার গেছ তনে আমি জানমু, আমি সবরে জানাইমু। আমরার সাথে আমার রজব ভাই যুক্ত অইছইন। ভাই, আগামী কুরবানিত যদি কুরবানি দেইন, খাগাইল বাজার একবার দেখিয়া যাইবা। ইখানোর সিটো আপনারা 20% ডিসকাউন্ট পাইরা। এখন তনে 20% ডিসকাউন্ট, আর বৃহৎ এরিয়া। আর যারা বিক্রি করাত আইবা, ইনো থাকা রওয়ার জাগা আছে, ই জাগা তনে ঘাস কিনতা পারবা, এলাকা তনে খড় কিনতা পারবা। তার পাশাপাশি বৃহৎ এরিয়া, প্রচুর গরু, হাজার হাজার গরু থাকবো ই জাগাত। আমি এনামুল হক, ধন্যবাদ জানাইরাম আমার স্নেহের ভাই এনামুল হক, কোম্পানীগঞ্জ উপজেলা তাঁতি লীগের সাধারণ সম্পাদক। তো অনেক বিভিন্ন জায়গা তনে যুক্ত অইছইন। আমি খাগাইল বাজার সম্পর্কে আপনারা কিতা জানইন, কিতা জানতা চাইরা আপনারা অবশ্যই কইবা, আমি আপনারা জানাইবার লাগিন আছি। আমার বেলাল ভাই, যদি আপনে কমেন্ট করইন, আমি কিন্তু অপেক্ষা করমু আপনার বক্তব্য সবরে শুনাইবার লাগিন। যদি আপনে কমেন্ট না করইন, আমি বিদায় নিমু। যারা আমরার লগে আছইন, প্রত্যেক সাথে থাকবা। বাজারর পরিস্থিতি একটু ঘুরাইয়া সারা বাজারটা দেখাও চাইন, জাস্ট খালি ওখান তনে বাজারটা একটু দেখাইলাও। আমি 2 মিনিট অপেক্ষা করমু। এক ভাইয়ে উনার মনের অনুভূতি হয়তো শেয়ার করতা চাইরা আপনারার সাথে। অনেক আমরার লগে আছইন, দূর থেকে বাজারটা কেমন লাগে? সুন্দরই তো লাগে। আপনারা সব আমরা লগে থাকতা, আপনারা লগে থাকলে আমরা আপনার লগে থাকতে রাজি আছি। অনেক বিভিন্ন জায়গা তনে আছইন। মুন্সি জুবাইর আহমেদ, ধন্যবাদ জানাইরাম। রুহুল আমিন শিমুল, নুমান ভাই কোন জায়গায়? ভাই কোম্পানীগঞ্জ উপজেলার 6 নং দক্ষিণ রনিখাই ইউনিয়নের ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার। ভাই খাগাইল বাজার যাওয়ার আওয়ার রাস্তা বালা, একটু দেখাও চাইন। ওউ দেখউক্কা, যে ভাইয়ে বেড়া কিনছইন, তানোর চাইরোটা ইগুনর পিক আপো তুলিলছইন। একরে রাস্তার কিনারে, রাস্তার পাশে, রাস্তাটাও খুব বালা। সিলেট টু ভোলাগঞ্জ মহাসড়কো যাওয়া যায়, সাথে সাথে একটু ঘুরিয়া আছইন। রাস্তাটা একটু দেখাও চাইন। খয়রুল জানো নি, ওউ যে গাড়ি রাখা কেনে, কও চাইন কিতা লাইন ই পিক আপ গুলো রাখা আছে, দুটা রাখা। গরু নেওয়ার লোক। সারা ঘুরে দেখাও চাইন, একটা দুইটা গাড়ি না, বাক্কা গাড়ি। অনেক গাড়ি আছে। ইনো যে কয়টা গাড়ি রাখা আছে, প্রত্যেকটা গাড়ি কিন্তু, অর্থাৎ আপনে ই জাগা তনে ছাগল বেড়া কিনার পর নিতা পারবা, গরু কিনার পর নিতা পারবা, আপনে আনতাও পারবা, নিতাও পারবা। বাজার একরে রাস্তার কিনারে খাগাইল মাদ্রাসা বাজার, মানে গরমেও গরমে ই বাজার লোকে লোকারণ্য, মানুষ কিনাত আইছইন, আমরা দেখাত আইছি, আপনারারে দেখানিত আইছি, আপনারারে জানানিত আইছি, আপনারা ছোট বড় সব ধরনের কিতা পাইবা। ওই দেখো, গরু যার একটু দেখাই, দূর থেকে দেখাও, দেখউক্কা এক লগে গরু যার রাস্তার পাশে দিয়া। যারা আমরা লগে আছইন, আর এলাকার দেশর গরু সবটিন, ই বিষয়টা আমি আপনারে জানাইছি। আমিরুল হাসান আমির, আলহামদুলিল্লাহ, প্রত্যেক আমরার লগে থাকবা, শেষমেশ যে লগে আছইন মুন্সি জুবাইর আহমেদ, নুমান ভাই, গরম লাগে না নি? আসলে কইতাম পারিয়ার না, একটা কথা আছে যে বাঁচি না গরমে, আর বলি না শরমে, ওলা গরম লাগে। ই গরমর সময় যদি আমি কইও না, নিয়ম অইলো মানে ঠান্ডা খাওয়াইতা, আইসক্রিম খাওয়াইতা। তো যারা আমরার লগে আছইন বিভিন্ন জাগা তনে, ছোট, বড়, মাঝারি, গিয়ালি রঙর হকলতা গরু কিন্তু ই জাগাত পাইবা। অর্থাৎ গবাদি পশুর মধ্যে আপনারা যে গরু, মহিষ, ছাগল, বেড়া, ই জাগা তনে কিনে নিতা পারবা, সুলভ মূল্যে বিক্রিও করতা পারবা। আর আগামী ঈদ উপলক্ষে 20% ডিসকাউন্ট, অর্থাৎ তারা যা নিরা তা তনে 20% ডিসকাউন্ট আপনারারে সিটো দিবা। অর্থাৎ আপনে 1 লাখ টেকার গরু কিনলে, ধরউক্কা 5-10 হাজার টেকা বাঁচিযিবো। তো যারা আমরার লগে আছলা, প্রত্যেকরে ধন্যবাদ জানাইয়া সবার দীর্ঘায়ু, সুস্থতা, নেক হায়াত কামনা করি বিদায় নিচ্ছি। 1000 টেকাত আপনার 20% ডিসকাউন্ট হিসাব করি আপনে নিতা পারইন। অর্থাৎ সিট যা আইবো, যত টেকা আইবো, আসিলদারের পক্ষ তনে 20% ডিসকাউন্ট দেওয়া অইবো। তো প্রত্যেকরে ধন্যবাদ জানাইয়া সবার দীর্ঘায়ু, সুস্থতা, নেক হায়াত কামনা করে কোম্পানীগঞ্জের ঐতিহ্যবাহী খাগাইল বাজার থেকে বিদায় নিচ্ছি। ভালো থাকুন, সুস্থ থাকুন।